Thov caw nej tuaj nrog peb koom ua ke mus Yahweh tej chaw. Ntseeg Yahshua thiab mus txog Yahweh lub teb chaws. Tus Cawm Seej yog Yahshua, nws yog peb lub qhov tseeb, yog qhov tseeb, yog txoj sia rau peb cov ntseeg. Nws nqis los pab peb dim nra xib teg, peb qhuas txim yav, peb tus uas muaj hwj chim. Tus Cawm Seej yog Yahshua, yog Yahweh tib leeg tus. Yahshua yug peb tib neeg heev kawg nkaus li. Yahshua nws yuav nrog nraim peb txhua tus, nws yuav pab peb cov ntseeg Yahweh txhua tus. Txiv Yahweh nws yog tus uas hlub peb heev kawg nkaus. Peb tib neeg yog Yahweh nws ua tus tsim, muab txoj sia thiab lub cev tso rau nws. Nws yog leej txiv tus uas muaj txoj kev hlub. Lub ntuj tshiab yog Yahweh npaj tseg rau tus uas ntseeg. Yahshua mus tus ntuj tshiab tos rau peb nyob. Los peb mus nyob ntuj tshiab nrog Yahshua, muaj txoj sia ntev nyob nrog cawm sia Yahshua. Thov caw nej tuaj nrog peb koom ua ke mus Yahweh tej chaw. Ntseeg Yahshua thiab mus txog Yahweh lub teb chaws. Thov caw nej tuaj nrog peb koom ua ke mus Yahweh tej chaw. Ntseeg Yahshua thiab mus txog Yahweh lub teb chaws. Nrog Yahshua nyob ntuj tshiab lub teb chaws zoo kawg nkaus. Muaj txhij nto nqaij ntswg ntiag muaj tej cawm siab. Nyob ntuj tshiab Yahweh yog peb leej txiv, peb muaj txoj sia nyob nrog Yahweh ib txhis. Mas peb yuav has tej kws nyob rua huv Yahweh txuj kev cai os. Nqe lug nuav nwg has txug peb txuj kev ua neej nyob rua lub nplaj teb nuav na. Hab tej kws peb ua neej nruab nub mo ntuj huv peb lub neej thaus kws peb tseem ua neej nyob, peb muaj txuj sa nyob rua lub nplaj teb nuav. Rua qhov nyob rua huv Yahweh lub teb chaws lossis lub nroog Yahweh Shema ntawd tsi muaj txuj kev tuag lawm, ces tsi tuag lawm na, tsi tuag lawm ces tsi sib ncaim le os. Es yog nwg nuav yus twb tsi txaus sab rua tug ntawm yus ib sab, ces peb ua caag moog nyob tau Yahweh lub xub nqa ntawm Yahweh lub teb chaws hab no lawm. Mas nub nuav peb lug moog nyeem Yahweh txuj lug ua ke hab peb lug moog kawm Yahweh txuj kev cai nyob rua nuav na. Mas peb yuav saib nyob rua huv phau ntawv Txiv Txim tshooj 22 nqe 22 mus txug nqe 24 os. Nqe 22 mus txug nqe 24. Ces kws kom peb pum tau has tas nwg zoo le caag no. Ok, mej cov tuav confirm mej puas tau record lawm? Record lawm. Ok, ces nwg zoo nuav na. Peb nyeem nyob rua huv phau ntawv Txiv Txim tshooj 22 nqe 22 hov mus rua 24. Nuav mas yog has txug peb txuj kev ua neej naj nub nuav los yeej zoo le nuav, tsi yog has yaav taag lug xwb, yaav taag lug los yeej zoo le nuav, naj nub nuav los zoo tuab yaam le nuav. Txiv Txim tshooj 22 nqe 22 nug tas, mej tsi txhob saib tsi taug ib tug puj ntsuag lossis cov me nyuam ntsuag no na. Yog tas mej tsim txom puab ib yaam twg es puab quaj tuaj rua kuv lawm, ces kuv lub pob ntseg yeej yuav nov puab tej lug quaj, ces kuv txuj kev npau tawg yuav tshwm lug, ces kuv yuav tua txhua rag tua koj, ces koj yeej yuav tuag, ces koj quas puj hab koj cov me nyuam yuav ua me nyuam ntsuag no na. Ncu ntsoov, nyob rua phau ntawv Txiv Txim hov nuav, rua qhov tas peb le txij le nkawm Yahweh muab tug txiv neej lug moog ua tug kws saib xyuas tsev tuab neeg na. Tug quas puj yog tug kws lug moog paab hab tug quas yawg yog tug kws lug moog roog lub cuab lub yig os. Mas yog le nuav Moob txhais tas nwg yog lub taub hau txiv no. Ces tug txiv neej yog lub taub hau ntawm nwg tsev tuab neeg, ces zoo le ib lub teb chaws kws yog tas has teb kev chaws lawm ces tug txiv neej nuav nwg yog tug thawj ntawm ib lub teb chaws no. Zoo le nuav Donald Trump nws zoo nuav, ces yog nwg thaum tsi muaj tug quas yawg los hov lawm es koj moog tsim txom nwg ces Yahweh has tas kuv tuaj nwg tog foom, kuv yuav nrug nwg has nwg rooj plaub ces koj yeej yuav tuag moog le xwb os no. Es yog kuv muab rag tua koj tuag lawm ces koj cov quas puj hab koj le me nyuam yuav ua me nyuam ntsuag no. Mas peb txhob ua saib tsi taug cov puj ntsuag na. Nwg nuav txawm yog peb nyob lub teb chaws Amelikas nuav los ib co tuab neeg tseem naj nub ua le nuav no. Nwg txhob muaj xaav tas ob tug quas puj hov nwg tug quas yawg tuag ces tsi muaj leej twg paab nwg lawm ces kuv yuav moog ua le caag rua nwg los tau. Kuas koj ncu ntsoov, koj muab koj txuj sa coj lug moog pauv na, pauv qhov kws koj ua phem os. Yeej yuav tsiv tsi tau txuj kev tuag hlo le na. Nwg nuav los yeej tsiv tsi tau, hos lwm nub los koj yeej tsiv tsi tau le os. Kev tuag zag ib zag ob koj yeej yuav tau taag nrho le na. Mas peb cov ntseeg txhua tug, peb txhob ua saib tsi taug ib tug puj ntsuag kws zoo le ntawd. Yog koj ua le hov ces koj rhuav tshem koj lub neej hab koj txuj sa kag le xwb os. Es yog yug tseem xaav has tas yug tseem xaav ua neej nyob nrug yug tej tub tej ki xeeb leej xeeb ntxwv moog le yav peb suab ces ua ib tug tuab neeg ncaj ncees na. Txhob saib tsi taug cov tuab neeg kws tsi muaj tug paab hov, Yahweh yuav yog tug kws paab puab no. Es thaum yug poob rua huv Yahweh lub xib teg lawm ces tsi muaj leej twg yuav paab tau yug le. Nwg zoo nuav na, rua qhov nqe 24 nuav has tas kuv txuj kev chim yuav sawv lug moog no na, ces kuv yuav tua koj, xuas ntaaj tua koj, ces koj cov quas puj yuav ua puj ntsuag, koj tej me nyuam yuav ua me nyuam ntsuag. Meskas tas tus fatherless no, cov me nyuam kws tsi muaj txiv na ces me nyuam ntsuag na. Es caag nwg nuav peb tuab neeg peb pheej xaav tas cov quas puj hov nwg tug quas yawg tuag ces peb tsim txom nwg le caag los tau. Tsi ntev ces koj tuag kag hab ces koj cov me nyuam ces koj tsim txom luas le caag ces lwm tug yuav tsim txom koj le tuab yaam le ntawd na. Qhov nuav yog qhov has rua peb os, koj tsim txom ib tug puj ntsuag ib tug me nyuam ntsuag le caag ces lwm tug tuab neeg yuav tsim txom koj tug quas puj hab koj cov me nyuam zoo tuab yaam nkaus hov no na. Yahweh txuj lug yeej has tej nuav tuab si, kuas peb tuab neeg tsi pum le os. Rua qhov cov xib fwb pheej naj nub has tas, tsoom xib fwb ntseeg Vaajtswv pheej naj nub has tas txuj kev cai phoo vaaj lug kub qub peb tsi yuav lawm, vim rua qhov puab ntshai cov lug nuav tawm tuaj moog na. Ces puab naj nub moog tsim txom cov tuab neeg kws tsi muaj tug paab tau puab na, zoo le tug puj ntsuag cov me nyuam ntsuag na. Es yug moog ua saib tsi taug luas na, peb txhob xaav tas peb ua le hov ces yug yeej os. Tsaam lwm nub cov me nyuam ntsuag nuav puab luj hlub qoom nam qoom txiv, puab dlhau lug moog ua nom ua tswv ne, es koj paab nam tuab yog paab tuab paab nam me nyuam laib xwb ne. Es koj xaav tas ntshe koj zoo dlua lwm tug no los? Yeej tsi zoo le hov, tseem yog me nyuam ntsuag tuab yaam hab no na. Yahweh txuj lug has le nuav rua peb, txuj kev cai na, Txiv Txim tshooj 22 nqe 22 hov mus txug 24 na, khaws coj moog nyeem na. Le Moob has, rau ncoo sab sab lug moog xaav Yahweh txuj kev cai os. Nwg zoo nkaus rab ntaaj ob sab ntse txav kag le xwb os. Tsi txuag ntsej muag le na, Yahweh has tuaj lawm ces tsi txuag ntsej muag le os. Peb tsi has kwv has tij, peb tsi has phooj ywg, peb tsi has txheeb has ze na, Yahweh txuj lug phua plhawv tuaj lawm ces txawm yuav zoo le caag los plais hlo tuaj moog le xwb na. Peb kws kuv has lug taag lug lawm, thaum twg peb nthuav Yahweh txuj kev cai lug ces kev txav txim lug os. Kuas paub na, thaum twg peb has Yahweh txuj kev cai tshwm lug moog lawm ces txuj kev cai ces txuj kev txav txim ndlwg lug moog le na. Has rua peb sawv dlawg, yug yeej tsi txim txuj kev kws yuav raug txim le na. Ces nyob rua huv phau ntawv ob Kev cai tshooj 10 nqe 18 no na, nwg yog tug kws txav txim hab muab txuj kev ncaj nceeg rua cov me nyuam ntsuag, hab cov puj ntsuag, hab hlub cov tuab neeg kws yog lwm haiv tuab neeg, hab muab mov muab zaub muab khaub dluag rua puab naav. Yus tsi txhob xaav tas tej miv nyuas ntsuag puj ntsuag tsi muaj qaab hau, es yus yuav tsim txom puab, yuav ua tsi zoo rua puab, ces yus yuav dim dlawb dim dlov yaam kws yus ua ntawd tsi muaj nuj, tsi muaj kev txaus txim rua yus. Zoo le nuav xwb mas Yahweh nwg yeej pum txhua yaam txhua tsaav, peb ua tsi ncaaj nceeg, ces Yahweh pum tau tas cov nuav tsi muaj tug paab, ces Yahweh yuav ua tug paab puab na, yuav nrug puab has puab rooj plaub ntawd. Tej zag tam neej nuav yus ua tau rua luas, luas quaj quaj, luas ua tsi tau le caag ces luas hu hu ntuj, le Moob has hu hu ntuj na. Kawg le nuav xwb, ces luas quaj quaj xwb tab sis luas lub sab mas chim quas nyov rua yus hab foom yus tsi tseg tsi tu le na. Ces le nuav ces Yahweh yog tug kws pum txhua yaam txhua tsaav. Ces Yahweh tas koj ua tsi ncaaj nceeg ces koj tug quas puj yuav tau ua ntsuag tuab yaam txug koj txhaj paub no. Nwg zoo nuav, mas yog le nuav peb cov ntseeg txhua tug, nag mo peb has txug txuj kev kws txhob moog thaam luas quas puj na. Nub nuav peb has txug txuj kev kws peb txhob ua saib tsi taug cov puj ntsuag hab cov miv nyuas ntsuag no na. Lwm zag peb yuav muab dlua lwm qhov coj lug has lawm na. Yog le nuav mas cov ntseeg, kuv muab cov nuav rua peb suav dlawg kuas peb to taub es kuas peb tsi txhob ua yuam kev ntxiv lawm na. Tsi yog yuav has ib leeg tug twg, tab sis nyob rua huv Yahweh txuj cai ces has tuaj moog lawm ces cuag le kws muab koob dlig paug le xwb, dlig twj dlig tej rau kws chob teg chob taw ho ces yuav dlig txhua qhov tawm tuaj moog le na. Ces ib txha tas caag cov nom xib fwb no mas nyem yuav lawv peb qaab, xauj peb tej teeb meem ib qho rua qhov. Peb tsi muaj sij hawm yuav lug moog caum tuab neeg qaab es taug puab tej teeb meem hov na, cuag le kws nyob ntawm qhov rais ho saib yug ua na. No, peb tsi muaj sij hawm yuav lug moog taug leej twg qaab na. Tab sis Yahweh txuj lug twb qha taag lawm ces peb qha tuaj moog ces cuag le xuas koob dlig tuaj moog le xwb ntag hos, rua koob xuas rag hlais tuaj moog le xwb ntag hos. Nwg zoo le nuav na mas Yahweh txuj lug txhad le nyuaj nyuaj rua ib co tuab neeg to taub hab ib co tuab neeg noog tsi taug le lawm na. Nwg zoo nuav, ces ntxiv moog tshooj ob Kev cai tshooj 27 nqe 19 no na, nwg tas tug kws raug foom tsi zoo yog tug kws ua tsi ncaaj nceeg, tsi kaam muab txuj kev ncaaj nceeg rua cov tuab neeg kws yog lwm haiv tuab neeg. Ib yaam le kws peb tuaj nyob rua teb chaws Amelikas no na, peb yog cov tuab neeg kws yog luas has tas yog lwm haiv tuab neeg lossis Vaaj Lug Kub tas nwg yog cov stranger no na. Lossis rua cov miv nyuas ntsuag hab cov puj ntsuag, ces tuab neeg suav dlawg yuav tsum tau has tas ca kuas muaj le ntawd no na. Lub lug Amelikas has tas curse no na, ces nwg tas curse ntawd yog txuj kev foom lossis qhov kev tsi zoo raug rua nwg ntag. Rua tug tuab neeg kws saib tsi taug tug puj ntsuag hab tug miv nyuas ntsuag hab cov tuab neeg kws lwm haiv tuab neeg, es yug saib luas yog lwm haiv tuab neeg yug tsi nyam luas, luas twb tsi tau ua tsi rua yug le, lwm ca le tas yug tsi nyam luas es yug ua phem tsim txom luas no na. Ces tawm nuav ces Yahweh has tas, Yahweh yuav puab tuaj puab tog nrug puab has puab rooj plaub no na. Ces yug yog tug swb xwb os, yug yog tug swb nkaus nkaus le, yug yeej tsi yog tug kws muaj cai kag le xwb os, qha rua peb suav dlawg. Ces cov tuab neeg tas ca kuas muaj le ntawd no na, ca kuas zoo le ntawd no na. Ces yog le nuav ces Yahweh qha rua thaum u Yahweh has rua cov tuab neeg Israel, ces lug txug rua peb ib txha peb yuav tas o peb twb tsi yog tuab neeg Israel, peb xaav tas tsi raug peb no. Peb tuab neeg yog tawm huv haiv tuab neeg hov lug na. Peb tuab neeg yog tawm huv haiv tuab neeg hov lug na. Pib puag tom Adam hab Ib ob tug lug xuas tom Noas puab ces peb Moob los yeej yog caaj ceg hov lug moog tuab si le na. Es peb yuav tas hov tsi yog rua peb no, es tsi yog rua peb no peb lug qhov twg lug no na. Lawv Moob has, lawv Moob tej laug has, av tawg pleb mej tawm lug los no na. Nwg tsi yog le hov na. Kuas ncu ntsoov tas Yahweh tsim ib tug tuab neeg xwb na, Adam hov nkaus xwb os. Dhau ntawd ces nwg mam le lug moog muab khoom huv tug txiv neej coj lug moog ua ib tug quas puj rua nwg. Yog le caag tsi muab lwm qhov, yuav tsum yog muab tug quas yawg lug moog xwb mas, tug txiv neej ntawd lug xwb mas. Lawv Moob has yuav tsum yog koj le roj le ntshaav, koj roj koj ntshaav mas txhad le kws nyob tau ua ke. Es nwg nuav twb yog roj yog ntshaav nyob tsi tau ua ke a, peb puas pum le hov? Ces txug caij txug nyoog kev puas tsuaj lug raug lub nplaj teb nuav lawm. Nwg zoo nuav ces qhov nuav txhad le has na, yog tug kws perverse qhov justice rua cov stranger hov na. Perverse no ces yog tug tsi ncaaj nceeg hab nwg tsi yuav kev ncaaj nceeg, ua tsi tau kev ncaaj nceeg rua tug tuab neeg kws yog tug txawv ntawd na. Rua cov miv nyuas ntsuag lossis cov puj ntsuag lossis ntawd tuab si na. Yahweh si Yahweh tsom kwm cov puj ntsuag miv nyuas ntsuag kawg nkaus le na. Txhob moog ua saib tsi taug puab, hab txhob txwm tsi txhob moog tsim txom puab cov nuav. Es yog puab hu rua Yahweh ces yug ces khaub hlab kag le xwb na, yug nyam ua tau tsi na. Txuj sa ntawd yog Yahweh muab rua yug na. Yug yeej yog ib caaj ceg huv haiv tuab neeg hov lug na. Es yog yug xaav tas o yug nyam keej keej ua ua tau ces yug txawm yuav ua saib tsi taug cov hov. Yug yeej yog tuab neeg zoo ib yaam le puab na. Yahweh saib ntsoov peb tuab neeg na. Tug kws ua tsi zoo Yahweh yeej pum taag tuab si le. Mas peb tsi txhob ua tej kws tsi yog na. Peb yog cov ntseeg lawm mas peb tsi ua tej hov, peb tsi zoo le cov xwb fwb ntseeg Vaajtswv. Kuv nov tej pawg ntseeg mas puab tas puab tsi yuav cov puj ntsuag, miv nyuas ntsuag tuaj nrug puab koom tshawj no lawm. Tab sis mas thaum luag muab nyaj tuaj no ces, yog tuaj nyaj tuaj tso huv tshawj no ces yug mas luag quas ntxhi tas zoo sab ua tsaug ua tsaug, tab sis yug tsi nyam puab no. Es zoo le nuav es mej moog koom cov tuab neeg ua tsi, txuj kev cuav hab kev tuag nyob rua huv pawg ntseeg nuav, nwg tsi yog Yahweh le. Nwg zoo nuav, twb muaj ntau tug xwb fwb nwg has le hov hab twb nov lawm na, suav dlawg yeej nov le os. Ces txhob muab tej no lug has rua peb kom peb suav dlawg paub, txawm yog peb yog tug quas puj quas yawg, tug laug tug hluas los kom peb paub na, txhob lam moog saib tsi taug luas. Tsi yog has tas yug yog tuab neeg xwb yug xaav tseem ceeb na, txhua tug muaj txuj sa tuab neeg lawm ces yeej tseem ceeb ib yaam nkaus rua ntawm peb txiv Yahweh. Es koj txhob xaav tas koj ib nyuag paub taab zog ces koj zoo tsim txaj dlua no. Txuj kev koj paub taab hov Yahweh pub rua koj nkaus xwb na. Es yog cov no Yahweh tsi pub rua koj ces koj lub hlwb raug kag ces tsi paub ib qho le, mob has tsi pum tom ntej tom qaab le na. Peb yuav ua caag mas? Ua tsi tau. Ces nyob rua huv Yaxayas tshooj 1 nqe 17 txhais le tas xyum ua txuj kev ncaaj nceeg, thav txuj kev txav txim zoo, tso txuj kev tsim txom tseg, es muab txuj kev ncaaj nceeg rua cov miv nyuas ntsuag hab rua cov puj ntsuag. Yog vim le caag Yahweh txhad has le nuav? Es yog koj tsi ua zoo es koj saib tsi taug, koj txhob txwm moog tsim txom cov miv nyuas nuav. Cov miv nyuas ntsuag, cov puj ntsuag nuav ces yog puab hu txug Yahweh ces yug nrhav tsi tau kev tsiv le os. Zoo le cov nyuas ntsuag luag muab kaw tau rua huv lub phawv lawm ces luag tuaj tov xuas qws xwb ces yug dlha tsi tau le xwb mas. Es caag yug pheej xaav tas yug nyam muaj qaab hau dlua hab yug tsim txaj dlua rua luag lwm tug no mas. Peb ib co mas peb xaav tas, o, tug puj ntsuag hov, tug miv nyuas ntsuag, miv nyuas ntsuag txawm yog miv nyuas tub miv nyuas ntxhais los xij le, es yug tas yug moog ua phem rua luag, moog muab luag mos, luag mob has ua dlev ua npua, koj xaav tas ntshe zoo rua koj no, koj tsim kev tuag rua koj nkaus xwb hos. Tsi ntev moog ces koj tuag lawm ces koj cov miv nyuas ces yuav ua miv nyuas ntsuag lauj, koj tus ntxhais yuav raug luag muab mos tuab yaam nkaus na. Koj puas paub na? Peb puas paub le hov na? Ces koj cov tub ces yuav raug luag muab ntaus tsi tseg tsi tu le xwb na. Es koj ua le caag no koj twb tuag ne, koj ua tsi tau ntsis paab puab koj tsev tuab neeg no. Yog peb tuab neeg yuav nyam txuj kev phem heev ua luaj le mas, mas peb tsi tuag mas peb tsi txaus sab hlo le, peb yuav khwv khwv ua ua kom peb txuj sa tu nrho mas peb mam le zoo sab no los. Es ua le ntawd ces lwm nub Yahweh yuav muab, ces yuav muab hlawv rua huv ntuj tawg tuab si hab na. Mas peb txhob xaav tas, o, txawm peb tuag los lwm nub Yahweh yuav muab peb coj moog faus Yahweh lub teb chaws dlawb huv. No, lub teb chaws dlawb huv lub nroog Yahweh sua maj tsi muaj txuj kev tuag, tsi muaj roob toj ntxaa lawm na. Yahweh yeej txuj lug qha tas thaum kawg ces yuav muab txuj kev tuag hab lub roob qhov tuag pov ntuj tawg tuab si no. Es ua le nuav es peb yuav caag na? Yog peb tsi ntseeg hab tsi xyum Yahweh txuj kev cai thaum peb tseem ua neej nyob muaj sa caj sa thav no es peb yuav tog lwm nub peb mam ua. Lwm nub ces nkaag tom ntuj tawg nkaus xwb na, yuav moog ua ib pawg tshauv xwb ces taag hov xwb mas peb nyiam yuav muaj nuj nqe npaum twg na? Le kws Vaaj Lug Kub has nws, Yahweh txuj lug has nws, cov tuab neeg qaum ntuj tuaj nyob tsiv tuaj rua lub nplaj teb no, tuaj nyob no Yahweh twb tsi tseg puab no na. Yahweh twb tsi khuv xim cov tuab neeg hov na. Yahweh npaj lub ntuj tawg rua puab thaum twg txug lub caij lub nyoog rau txim lawm ces Yahweh muab puab sau hlo tuab si rua huv no na, es nrug cov tuab neeg kws lawv puab qaab hov tuab si rua huv no na. Ces peb tuab neeg twb tsi tsim txaj npaum le puab cov tuab neeg qaum ntuj na. Yahweh pub puab muaj hwj chim ua tau txhua yaam na, es Yahweh twb tsi khuv xim puab na. Es peb xaav tas ntshe Yahweh yuav khuv xim yug le no. No, tsi zoo le hov. Mas kuas peb ncu ntsoov has tas peb lub neej, txhua yaam huv peb lub neej puav leej yog Yahweh ua tug kws tswj taag nrho le, tug kws saib hab ua tuab si. Es peb moog ua noj ua haus tsi nrug teg lawm twb yog tim yug txuj kev phem kws tsi ncaj ncees, Yahweh txhad tsi pub ib qho rua yug le. Yahweh yuav ca kuas yug txom txom nyem le, moob has plaub teg plaub taw pw nrua huv aav lawm, saib puas rov qaab lug thov, lug paab thov kev zaam txim. Los yeej tsi paub txuj kev tsim txom hov le na. Tim plawg tso nyuaj xoob zog ces rov qaab zoo le tug dlev kuas rov qaab pib moog caum moog tum lwm tug lawm xwb na. Es nub nua peb cov na, peb tas peb nyiam muaj kev nyuaj kev ntxhuv, thov Yahweh kuas peb zoo, zoo tsi rov qaab moog ua qhov nyuam qub xwb na. Yahweh puas yuav paab yug no? Yahweh twb paub tas nyuag nuav ces kuv paab nwg zoo ces nwg rov qaab moog ua nwg qhov teeb meem qub xwb, puas tsim nyog no? Es yog yug no yug puas tsim nyog paab tug tuab neeg zoo hov no? Peb txhua tug peb yog nam yog txiv, es koj muaj ib tug miv nyuas ua le hov no, pis tsawg zag nws moog ua txhum lug, nws lug thov koj, koj zaam txim rua moog. Ob nub tom qaab xwb yog rov qaab moog ua qhov qub rua qhov teeb meem qub, ces nws rov qaab lug koj thov, lug thov kev zaam txim ntawm koj, koj paab nws. Nws moog, lawv has nws moog rau teeb meem, nws moog rau kaw rau nkuaj tej hov, ces koj yog tug kws moog them nws cov nqe plaub hov na, cov plaub ntug hov na. Koj xaav tas koj ua tau pis tsawg zag rua nws no na, yug yog nam yog txiv, koj hlub nws koj paab nws na, heev lawm tsib zag xwb ces tsum le na. Zag ib koj has tas nws yuam kev ces kuv paab, zag ob ces koj has tas tej zag nws yuam kev, koj paab nws. Nyaj zag nuav ntaag ces nws yuav paub kev paub cai lawm. Tab sis mas zag peb zag plaub zag tsib ces koj tas nyuas le moob has nyuas kev no na, nws txhob txwm ua xwb no. Nws ntxab ntxawm txuj kev kws koj naj nub moog them nws tug nqe hov xwb na, ua ua rua koj pluag taag los koj tseem naj nub ua, muaj ib nub yog koj tsis kaam ua xwb na. Yog le no peb cov ntseeg txhua tug, Yahweh los zoo tuab yaam hov los mas, Yahweh tsis paub peb zoo tshaaj peb tug kheej na. Yahweh paub peb lub sab lub ntsws, Yahweh paub peb txuj kev xaav tuab si na, es nws paab peb zoo es peb rov qaab moog ua txuj phem txuj kev qub nkaus xwb na. Cov kws nyam ua txuj kev nkauj kev nraug ces nws zoo mob zoo nkeeg ces nws rov qaab moog ua qhov qub nkaus xwb na. Cov tuab neeg kws nyam ua txuj kev tub sab ces nws zoo mob zoo nkeeg lawm ces nws rov qaab moog tub sab dlua txug thaum kws lawv muab nws tua kag pov tseg lawm ces mam taag tom hov no na. Yog le nuav, Yahweh txuj lug txhad tas kuas peb yuav tsum paub xyum ua txuj kev ncaaj nceeg no na. Qhov kws tas xyum ua txuj kev ncaaj nceeg nuav ces koj tsis yog tas ncaaj nceeg le kws koj lub sab xaav os. Ncaaj nceeg lawv le Yahweh txuj kev cai na mas txhad yog tseem kev ncaaj nceeg os, txhad yog txuj kev ntseeg, txuj kev ncaaj nceeg tseeb na. Qhov yog yug xaav tas yug yeej yog tug kws ncaaj nceeg le lawm, tub plag xwb ces koj cuag tsuv ntxhuav tom kwj ha tuaj le xwb hov. Ua le nuav peb ua tsis yog na. Yog peb ua le nuav ces peb ua tsis yog lawm ces peb poob kev txhum ces poob kev tuag lawm nyob rua txuj kev tuag na. Ces Yaxayas tshooj 1 nqe 17 txhad tas kuas xyum ua txuj kev ncaaj nceeg hab nrhav txuj kev txav txim zoo, muab kev txav txim zoo, hab tso cov txuj kev tsim txom no na, tso txuj kev tsim txom ntawd tseg es muab txuj kev ncaaj nceeg zoo rua cov miv nyuas ntsuag hab cov puj ntsuag na. Ib yaam le yug moog ua lub suab kws nrug ntawm tus tuab neeg txom nyem hov na, koj moog ua lub suab paab puab no na, ua lub suab rua puab no na. Qhov kws has ces yog le nuav na, tsis yog yug xaav tas puab cov miv nyuas ntsuag ces tsuav tsis quav ntsej le, ob peb nub ces yug cov ntag, ob peb nub ces yog yug cov le xwb no, tsis zoo a. Ces nyob rua huv phau ntawv Zechariah tshooj 7 na, tshooj 7 nqe 9 nuav tas, tej nuav yog Yahweh has, muab kev txav txim tseeb hab muab txuj kev zaam txim, qhov mercy hab qhov compassion no rua txhua tug nwg le kwv tij no na. Txuj kev mercy yog txuj kev kws taab ncuab hab muaj txuj kev kws saib taug luas ua tau zoo rua luas no na. Mas nqe 10 tas tsis txhob moog tsim txom quab yuam cov puj ntsuag hab cov miv nyuas ntsuag lossis lwm haiv tuab neeg, cov kws yog lwm haiv tuab neeg kws nyob rua nraug koj lossis cov tuab neeg pluag. Ca kuas mej tsis txhob muaj ib tug zoo le nuav nyob rua huv mej. Tsis txhob muab tej nuav xaav tso rua huv mej lub sab tawm tsaam mej le kwv tij no na. Peb cov ntseeg, txuj kev nuav mas txog Yahweh has tas kev nqaim yeej nqaim os, rua qhov tas txuj kev kws tsim txom cov puj ntsuag hab miv nyuas ntsuag hab cov tuab neeg kws yog lwm haiv tuab neeg hab cov tuab neeg pluag mas muaj nplua mag nyob rua lub nplaj teb no na. Tsis yog tshuaj ib nrab nkaus yeej puv nkaus le na, ib txha tseem yog cov nom xwb fwb hab na no na. Es peb yuav le caag moog tau txuj sa no na? Txuj sa ib txhis hab lub teb chaws dlawb huv hov na, mas Yahweh lub teb chaws mas nwg tsis zoo le kws cov xib fwb ntseeg Vaajtswv has, tug phem tug qas los moog tau taag nrho, tsuas yog cov xib fwb ntseeg Vaajtswv txhad le ua tau le hov xwb os. Yahweh ua tsis tau le hov na. Yahweh has tas mej yuav tsum ua zoo kawg nkaus le kws mej txiv Yahweh ua, tug kws zoo kawg nkaus na. Yahweh tsuas yuav tug kws zoo kawg nkaus lawv le Yahweh txuj lug qha nkaus xwb. Yahweh tsis tau tas leej twg los tau taag nrho no na, tsuas yog yuav tug kws ua kuas tau zoo kawg nkaus le Yahweh xwb na. Es naj nub nuav peb xaav tas peb yog tuab neeg zoo no, Yahweh yuav peb os. Yahweh tsis saib peb lub cev ntaj ntsug, tab sis Yahweh saib peb lub sab na, rua qhov tas lub sab lub ntsws, peb tuab neeg lub sab lub ntsws txuj kev xaav no na zoo nkaus le lub txais tawg na, yuav kub toj kub peg tuaj moog le na. Yog ib tug ua ces ob tug ua ces peb tug ua ces ib ntsis ces ua taag teb chaws ces teb chaws puas tsuaj puas ntsoog na. Yog le nuav Yahweh lub teb chaws dlawb huv kws suav dlawg niam ca sab rua, yog koj tsis yog tug kws zoo kawg nkaus koj tsis pum hlo le os. Hab peb txhob xaav tas peb twb ntseeg Yahshua lawm ces peb dlim. Yahshua has tas kuv ua le kuv txiv ua xwb no. Nwg txhais tau lu lug tas kuv yog txuj kev, kuv yog qhov tseeb, kuv yog txuj sa no. Txuj kev ces yog ua le kuv ua ces koj tau, koj txhais yog txuj kev os. Yog koj yuav txuj sa ces ua le kuv ua, koj txhais yuav tau txuj sa os no. Es yog koj xaav tau qhov tseeb ces ua le kuv ua ces koj txhais tau qhov tseeb no. Ces nwg ua yog lawv le Yahweh txuj lug qha hab, nwg ua lawv le Yahweh has xwb no. Es nwg nuav peb tas peb ntseeg Yahshua ces peb dlim, peb twb tsis kaam ua le Yahshua ua le ne, peb yuav dlim tau na? Peb xaav tas peb dlim, lwm nub peb nkaag tom cuj suav tawg thaum lig heev rua peb le ho cov ntseeg txhua tug. Txug thaum ntawd ces thaum kawg ces yug tsuas ua ib pawg nyuag tshauv xwb, tseem ua tau ib pawg nyuag tshauv ces kuj zoo hab, tab sis ntshe ua tsis tau ib pawg tshauv lawm na. Zoo no na, ces nqe 11 no na, Zechariah tshooj 7 nqe 11 no has tas puab tsis kaam lug moog pay attention tig pob ntseg noog hab puab moog ua ib tug nam tuab neeg tawv ncauj, puab lub xub pwg mas tsis kaam tig hlo le, tawv ncauj heev. Ces puab tsis kaam pub puab lub pob ntseg lug moog nov, sub puab txhad le tsis nov tej lug kws has no. Nwg nuav tuab neeg ua tuab yaam no. Nwg nuav thaum peb qha Yahweh txuj kev cai kws yog qhov tseeb tuaj moog lawm ces tsiv ntsoog qeeg, tawm xuv tooj cua ntsoog qeeg, rua qhov noog tsis tau le. Ces cov tuab neeg zoo nuav Yahweh has tas tsis tsim nyog yuav tau txuj sa ib txhis no. Rua qhov puab moog rua Yahweh teb chaws los puab yuav moog tsim teeb meem tuab yaam nkaus. Kuas peb ncu ntsoov has tas moog rua Yahweh lub teb chaws mas lwm nub mas lub neej tom ntej nuav mas tsis muaj kev tuag ces suav dlawg hluas ntxhwb ntxhas zoo nkauj zoo nraug tag tag le os. Es tsim tso cov tuab neeg kev phem ua phem no moog, tseem yuav moog txeeb luas tej quas puj, txeeb luas tej tub tej ntxhais, yuav moog ua phem ua tsis zoo, tsis pub muaj ib zag ntxiv le na. Yog koj zoo le nuav ces koj nkaag tsis tau Yahweh teb chaws, koj txaav tsis tau ti hlo le na. Mas kuv nov peb cov xib fwb Moob ib phaj, peb tas Yahweh lub nroog dlawb huv hov peb tsis yog puab los peb moog tau. Kuas ncu ntsoov lub nroog Yahweh Shema hov nwg muaj 12 lub qhov rooj no, ib saab peb lub qhov rooj os. Es luag muaj npe sau rua ntawm lub qhov rooj huv taag nrho tuab si le na. Es koj yuav moog lub qhov rooj twg rua huv no na? Ces le kuv has xwb mas suggest rua peb cov xib fwb ntseeg Vaajtswv kwv nyim txawj txawj ntse ntse yim meem moog tsoo lub qhov rooj hov na, yim meem moog ua ib lub qhov rooj rua cov Moob nuav moog na. Yog peb tsis yuav Yahweh txuj lug, puab yeej tsis muaj peev xwm na. Puab tsuas yog tuab neeg nqaj tawv le koj hab kuv xwb na, puab nkaag tsis tau lub teb chaws hov, txaav tsis tau ti lub teb chaws hov na. Nwg zoo nuav ces puab lub tsev tsuas yog lub ntuj ceeb tsheej kws puab naj nub tog xwb, rov qaab moog rua pem suav teb nkaus xwb, txaav le hov xwb mog. Es lub nroog ceeb tsheej puab naj nub has ces tom roob toj ntxaa xwb, nwg hov. Mas yog has le nuav mas suav dlawg yuav xaav tas, has le ko mas has saib tsis taus. Qha rua suav dlawg paub tas txuj kev ntseeg ntawd nwg moog rua txuj kev hov, moog rua lub chaw ntawd nkaus xwb na, yeej moog tsis txug qhov kws yuav tau txuj sa na. Naj nub nuav mej noog puab thaam mas, puab moog qha txuj lug mas, txawm yuav ntse npaum twg los nkaag tom roob toj ntxaa lawm xwb na. Es yuav caag tau no na? Puab lug moog kawm, puab moog has tas puab nyiam moog kawm Vaaj Lug Kub tau plaub tsib xyoos, es puab lug moog puab twb tsis qha phau Npaib npaum ib lu lug le, puab moog qha puab cov kev txawj ntse xwb, ces puab coj peb nkaag ntuj taw nkaus xwb os. Yeej tsis muaj ib tug yuav moog tau Yahweh lub teb chaws le os. Mas yog le nuav tsoom ntseeg txhua tug, Yahweh txuj lug nuav txhad le tas kom peb txhob ua ib yaam kws saib tsis taug cov puj ntsuag hab me nyuam ntsuag hov no. Es yog peb ua saib tsis taug puab ces Yahweh yog leej txiv ntawm ib tsoom tuab neeg qaab ntuj nuav, Yahweh pum txhua yaam koj ua le na. Peb tuab neeg txhua leej txhua tug Yahweh yeej pum taag nrho le os. Yaam kws peb ua nkaum quas nkoog tsis pub leej twg paub los Yahweh paub tuab si le os. Yog vim le caag Yahweh txhaj paub? Yahweh tshawb koj lub sab lawm. Teb kws Vaaj Ntxwv Ntaviv tas, yog koj tsis ntseeg kuv ces koj tshawb kuv lub sab xwb mog no na. Peb has puas tau mas? Peb txhua tug kws peb has ntseeg, peb has tas peb ntseeg lawm, peb puas has tau tas koj tshawb kuv lub sab mas yog koj tsis ntseeg kuv na? Vaaj Ntxwv Ntaviv sis nws has tau tas, yog koj tsis ntseeg kuv ces kuv yeej yog tug ntseeg koj hab ua le koj txuj lug qha lug txug rua naj nub no, es yog koj tsis ntseeg kuv ces koj tshawb kuv lub sab xwb mog no na. Es peb ua puas tau le os no na? Rua qhov peb lub sab puv nkaus kev pluj kev tuag, kev puam tsuaj puam ntsoog, kev sib ntaus sib tua, kev phem kev qas puv nkaus huv le na. Es yog thaum luag muab tshawb lub sab lub ntsws lug moog ces ua yuav tuab lub na, tsw phem tsw qas tsw lwj quas ntsuav, yuav caag tau Yahweh lub teb chaws no na? Zoo nuav, has le nuav mas yeej nyaav rua suav dlawg kawg nkaus le na, tab sis mas xaav kom suav dlawg to taub paub Yahweh txuj lug txuj kev cai kuas zoo, es peb txhad le tsis poob rua txuj kev txhum. Ces ob Kev cai tshooj 24 nqe 17 mus rua nqe 19 tas, mej tsis txhob pervert qhov justice na, mej tsis txhob ua tsis ncaj nceeg rua cov tuab neeg kws yog lwm haiv tuab neeg hab cov me nyuam ntsuag, lossis mej tsis txhob moog muab ib tug puj ntsuag twg nwg tlaim choj los tlaim phooj lub tsho luj, phau Moob mas has tas lub tsho luj, lossis peb ces has tas tam nuav ces tas nws yog lub cult. Daim cult mas nws yog ib daim ntaub kws nws vuv xwb na, ua zoo li daim choj nws vuv xwb na, es yuav muab coj lug moog ua ib qho security. Security yog ib yaam le kws nws tuaj qhia tseg koj, tsuas tas koj tsuas muab yaam no rua kuv, khaws ca zoo no es peb nub koj tuaj lawm ces koj nqaa rov khoom tuaj rua kuv ces kuv mam le muab rua koj no na. Yahweh Txujlug tas kom koj tsi txhob ua le hov rua cov puj ntsuag no na. Es yog koj paab nwg ces paab hov xwb, koj tsi txhob tas kuv yuav ua rua koj mas koj tsuas muab qhov no rua kuv, tsuas tsam peb nub ces koj tsi kaam tuaj, koj tsi muab tuaj lawm no. Yahweh Txujlug tas koj tsi txhob ua le hov no na, txhob ua le ntawd rua cov puj ntsuag hab cov me nyuam ntsuag lossis rua lwm haiv tuab neeg kws nyob ntawm koj. Tam nuav mas has le nuav, qhov nuav vim rua qhov tas thaum u cov tuab neeg Israel na, puab yog cov kws tswj teb kaav chaw os, mas Yahweh Txujlug has le nuav na, nwg nuav peb tsi yog tug kws tuav teb tuav chaw hab saib tuab neeg lawm ces peb kawm kom peb paub na, peb kawm kom peb paub leej txiv Yahweh nwg txuj kev os. Moog huv Yahweh lub teb chaws lawm na, Yahweh tsi yog tas mej moog nyob dlaab nyob dlua os. Yahweh tas le Chiv Keeb tshooj 1 nqai 26 27, Yahweh tas Yahweh muab txuj kev kws ua tswj fwm teb chaws rua mej no na. Yahweh Txujlug qha rua tom phau ntawv Qha Tshwm tas nwg yuav tsaa cov tuab neeg thaum kawg nuav lug moog ua cov vaj ntxwv fuab tais nrug Yahweh Yahshua no na. Es thaum nub kawg mej yog vaj ntxwv fuab tais ces mej yog tug tswj teb kaav chaw qaum ntuj nplaj teb tuab si no na. Ces txhaj le tas kom mej tsi txhob ua phem ua tsi zoo no na. Nwg nuav kawm Txujlug nuav yog kawm yuav moog nrug Yahweh tswj teb kaav chaw ntag hos, ua nom ua tswv ntag hos. Tsi yog qhov nyuas kws tas peb yuav moog tau txuj sa xwb os. Qhov kws tau txuj sa tsuas yog ib feem miv miv xwb lawm, tseem tshuav yaam kws luj kawg nkaus le, tseem ceeb tshaj plawg suav dlawg tsi pum le na. Mas Yahweh Txujlug nwg yeej qha le nuav rua peb, mej yuav tsum ncu ntsoov tas mej twb yog qhev rua lub teb chaws Iziv lawm, mas mej txiv Yahweh txwv hab coj mej tawm qhov chaw ntawd lug, vim rua qhov tej nuav yog tej kws saam fwm rua mej lug moog ua tej nuav no na. Ua txuj kev ncaaj nceeg, txhob ua le kws thaum mej moog nyob teb chaws Iziv puab yuam mej ua no na. Puab yuam mej ua pe dlaab pe mlom, puab tsim txom mej npaum le caag na. Yahweh txwv mej hab coj mej lug rua lub teb chaws nuav lawm ces Yahweh saam fwm tas kom mej txhob ua cov teeb meem le kws puab ua hov rua lwm haiv tuab neeg no na. Yahweh Txujlug nwg qha le nuav. Es yog thaum nqai 19 tas thaum kws mej sau mej cov qoob loo tom taj lug tom teb lug moog, tsi txhob nov qaab moog khaws ib teg nplej lossis ib teg qoob kws mej ntawd, mej tsi txhob rov qaab moog muab. Tej ntawd yuav tsum tseg ca rua cov tuab neeg kws yog lwm haiv tuab neeg hab rua cov me nyuam ntsuag hab cov puj ntsuag. Le ntawd xwb mej txiv Yahweh txhaj le foom koob moov rua txhua yaam kws mej txhais teg ua no na. Zoo nuav, cov khoom kws peb moog le has cov tuab neeg kws ua teb noj ua teb haus, es puab moog cog nplej cog pob kws, puab moog cog ub cog nuav, cov tom ntug teb hlo ces nyob teb chaws Amelikas no muaj ib co ua le hov hab, puab cov tuab neeg ua teb noj puab ua le hov hab, puab sau taag nrho tom nuav lug le na. Tab sis puab tseg le kws ib dlaag hov rua tom ntug, cov hov ces puab tseg rua cov tsaj hab cov tuab neeg kws tsi muaj dlaab tsi puab tuaj moog khaws noj no. Yahweh tas yog mej ua le nuav ces kuv txhaj le foom koob moov rua mej no. Txawm yog mej nov qaab lawm los mej txhob moog muab lawm, txawm yog mej sau tsi taag los mej txhob moog tseg cov hov ntxiv lawm no na. Mas Yahweh txhaj tas ua le nuav kuv txhaj le foom koob moov rua mej, rua qhov mej paab cov tuab neeg kws lwm haiv tuab neeg kws tsi muaj teb ua noj ua haus, cov puj ntsuag cov me nyuam ntsuag kws tsi muaj kev khwv no na. Mas Yahweh txhaj le foom koob moov no. Ces kws muab ua qauv lug moog ces qha rua peb nyob rua huv phau ntawv Ria lossis phau ntawv Ruth na, thaum kws nwg nrug nwg nam puj lug na, lug txug puab lub teb chaws lawm es nwg txhaj tas nwg yuav moog sau na. Ces thaum Npauj Vas pum ces Npauj Vas txhaj tas tug nuav nwg yog peb tug kwv tij le quas puj na, ces mej yuav tsum txhob ua phem rua nwg os no na. Ces nwg moog sau qoob loo ces puab ua ntej nwg ua qaab ces nwg khaws cov kws puab tsi ncu txug hab puab khaws tsi tau. Ces nwg txhaj le tas yog le ces mej tseg ib ca rua nwg os, mej moog dlhau plawv es tseg ib ca rua nwg, mej txhob khaws taag taag tseg ib ca rua nwg no na. Qhov nuav nwg txhaj rau lug moog ua ib tug quas puj kws txhim txaj hab zoo. Yahweh txhaj le foom koob moov rua nwg. Thaum kawg Npauj Vas txhaj yuav nwg lug moog ua quas puj, ces dlhau ntawd lug moog ces txhaj le muaj Vaaj Ntxwv Xalumoos puab moog rua ces lug txug rua Yahshua ces yog lug huv caaj ceg nuav lug moog na. Mas Yahweh Txujlug yeej qha has tas kom peb yuav tsum txhob ua phem rua cov tuab neeg hov no na. Txawm ib ntsis koj ua phem tau rua tug kws Yahweh xaiv tseg lawm ces koj khaub hlab kag lawm xwb hos. Yahweh, koj ua phem rua tug kws Yahweh xaiv tseg lawm ces koj khaub hlab kag lawm xwb, ces taag koj sim neej le hov le xwb hos tsoom kwv tij, tsi muaj dlaab tsi yuav has le na. Ces ntxiv moog peb has nyob rua huv phau ntawv Nkauj tshooj 94 nqe 1 moog nqe 3 nuav moog txug nqe 13, tug tuab neeg phem, au Yahweh, yuav ntev npaum le caag es txuj kev phem no pheej yuav muaj yeej taag zug le xwb na. Puab nchuav puab tej kev khaav theeb hab has lug tsi tseem ceeb, hab tej lug kws tsi muaj qaab hau tsim txom. Puab leej yog cov tuab neeg ua num txuj kev txhum puv npo mas khav theeb kawg nkaus. Naj nub nua peb saib ces lub qaab ntuj nua ces zoo nua, nub nua peb pum tau tas txawm yuav ntseeg hab tsi ntseeg los mas has lug khav theeb cuag tsi le na. Cov kws tsi ntseeg naj nub moog thuaj cov ntseeg, cov ntseeg naj nub thuaj cov tsi ntseeg, tag tag suav dlawg ua tuab teg num xwb kuas tsi paub. Peb tau tawm tsaam peb tug kheej. Yawm Vajtswv tas yog le caag cov nuav txhaj pheej yuav luj hlub quas zug tuaj moog le. Puab ua rua koj cov tuab neeg Yawm Vajtswv, puab tsim txom koj le teej le tug, puab tua tug puj, cov miv nyuas cov puj ntsuag hab cov tuab neeg kws lwm haiv tuab neeg hab puab moog tua cov miv nyuas ntsuag. Naj nub nua yeej tsim naj nub ua le os, teb chaws Amelikas nua moog rua teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laaj los ua tuab si lawm. Nwg zoo le nuav ces Yawm Vajtswv tas to taub koj qhov kev tsim txom, qhov brutish nua na. Qhov kev brutish nua mas yog tug tuab neeg phem phem es ua tsi ncaj nceeg hlo le os. Tug kws nwg yeej yuav raug puam tsuaj moog nyob nrug koj cov tuab neeg. Mej cov tuab neeg ruag tsi paub qaab hau, mej ca le yuav dhau los ua cov tuab neeg txawj ntse, paub qaab hau. Mas Yawm Vajtswv tas tug kws cog nwg lub pob ntseg nwg yeej tsi nov, nwg puas nov mas no? Tug kws tsim lub pob ntseg hov mas nwg puas nov no? Tug kws ua lub qhov muag na nwg puas pum no? Peb muab xaav seb puas zoo le caag mas. Peb tuab neeg yug lug ib leeg yeej muaj ib khub qhov ntsej saab tod saab tod. Es peb nwg nov tas es tug kws tsim lub pob ntseg hov na puas nov no? Puas nov tej kws mej ua tsim txom ntawd no? Lawv lub hais tas has le nuav na, es tug kws nwg tsim lub qhov muag rua koj na, nwg txawm tsi pum no los no? Es yog le nuav, kuas nwg pum, kuas peb paub tau tas nwg yeej pum taag pum dlua, nwg pob ntseg yeej nov taag tuab si no, tsi muaj ib yaam kws yuav hlaa dhau nwg lub qhov muag hab nwg lub pob ntseg le no. Yog le nuav, tug kws discipline qhuab ntuas ib tsoom teb chaws nwg txawm yuav tsi rau txim los, tug kws qha tuab neeg txuj kev paub qaab hau txawj ntse nwg txawm yuav tsi paub los no, nwg txawm yuav tsi muaj kev to taub kev paub le los no na. Es peb xaav tas peb moog ua tsi ncaj nceeg rua ib leeg tug twg ces tsi muaj leej twg pum tsi muaj leej twg paub no. Koj ne, koj yog thawj tug kws ua tim khawv rua koj kav tsheej xwb mog. Peb xaav tas tsi muaj leej twg paub, koj twb yog tug kws ua ne. Dhau ntawd tug kws koj tsim txom hov nwg twb yog ib tug kws yuav ua lug tim khawv tawm tsaam koj hab ne. Qhov tas lwm nub ces txhua yaam nuav nyob huv koj lub sab taag le no, ces muab sau taag rua huv koj le na. Ces yug xaav tas tsi muaj leej twg paub. Tej zag nom tswv nplaj teb, tuab neeg nplaj teb tsi paub, tab sis Yawm Vajtswv paub txhua yaam kws koj ua no. Es peb yuav ua le caag kis dhau txuj kev tuag no? Qhov twg peb ua los yog kev tuag taag nrho xwb, tsi yog lawv le Yawm Vajtswv txuj lug qha tias kev tuag nkaus nkaus xwb hos tsoom kwv tij cov ntseeg txhua tug. Es peb xum yuav kev tuag los peb xum yuav txuj kev caj no? Mas suav dlawg has txug kev tuag mas ntshai kawg nkaus le. Tab sis naj nub has xaav yuav qhov kev tuag nkaus xwb a. Peb has tas yuav kawm Yawm Vajtswv txuj cai es kws lwm nub nrug Yawm Vajtswv nyob ua ke, nrug Yawm Vajtswv tswj teb kaav chaw ua ke, los tas ab tej ntawd tsi muaj qaab hau rua kuv, ntseeg Yawm Yexus xwb ces tau lawm. Yog cov tuab neeg kws qha mej has le nuav ces puab tsi hlub mej kag le xwb. Puab yeej tsi hlub mej kag le, puab xum ca mej tuag moog le xwb. Seb lwm nub nwg puas yog tug kws yuav muab txuj sa rua koj na. Lwm nub yog nwg muab tsi tau txuj sa rua koj ces tu noob lawm. Tu sab kawg nkaus le hos, koj ib sim neej ces kawg kag rua lub cub suav tawg nkaus xwb, tsi muaj qhov twg moog na. Nwg tas Yawm Vajtswv paub the thought no, tuab neeg lub sab no, txuj kev xaav. Nwg paub tas tej qhov tsi muaj nuj nqes, yaam kws tsi muaj qaab hau tsi xwb, nwg tsuas nyob ib plag xwb no. Peb tuab neeg txuj kev tsuas nyob ib plag xwb. Nwg tuag le lawm no. Yawm Vajtswv paub peb lub sab xaav no na. Kuv ncu ntsoov, muaj ib co tuab neeg has rua kuv tas es Yawm Vajtswv twb paub peb lub sab xaav ne. Kuv tas yog, Yawm Vajtswv paub peb lub sab xaav mas qhov hov yog qhov kws ntev ntswg tshaaj plawg, koj zais tsi tau ib qho le na. Yawm Vajtswv twb paub koj lub sab xaav, koj txawm xaav tas lwm nub kuv twb ntseeg koj ne. Yawm Vajtswv tas koj nyuam tuab neeg dlaag ko, ces koj moog dlaag npaum koj na. Twb tsi muaj ib yaam kws has tas koj ntseeg nyob huv koj lub sab le ne. Peb xaav tas peb nyiam tas peb nyiam ntseeg ntseeg le ces peb tau lawm. Lwm nub Yawm Vajtswv muab koj lub sab thu zoo le daim video coj lug tso rua koj saib xwb es koj rua rua ncauj xwb es taag le os xwb mog, koj nyuam ua tau tsi na. Koj twb tsi muaj ib qho kev ntseeg nyob rua huv koj lub sab, koj twb tsi paub Yawm Vajtswv txuj lug ib nqai hlo le na. Es koj xaav tas koj dlim no, no, koj yeej tsi muaj kev dlim kag le xwb hos tsoom kwv tij sawv dlawg, rua qhov tas koj lub sab puv nkaus txuj kev tuag nkaus xwb ne. Koj moog tom tej pum luag tej quas puj los koj xaav moog muab luas mos ua koj le, koj pum luag tej ntxhais los koj xaav moog muab luas mos ua koj le, yuam tej tuab neeg hov. Ces nuav puav leej yog kev tuag rua koj puv nkaus koj lub sab xwb, yog txug nub kawg ces koj tsum tau tuag xwb le no. Has lug le nuav tsi nyaav os, cov ntseeg os, tab sis mas yog mej to taub ces mej txhaj muaj kev kis os. Ces nqe 12 na, nwg txhaj tas tug tuab neeg kws tau koob moov yog tug kws koj qhuab ntuas hab koj cob qha, o, Yahweh, hab qha koj txuj kev cai rua no, qha tawm koj txuj kev cai rua no. Zoo no, Ntawv Nkauj tshooj 94 nqe 12 no. Tug kws tau koob moov yog tug kws koj qhuab ntuas hab koj cob qha, es qha koj txuj kev cai rua no na. Es nwg nuav peb suav dlawg ib txha feem coob tsi kaam yuav, ces pum tau tas peb yeem tuag no, peb yeem tuag peb tsi yuav qhov txuj sa. Peb pheej naj nub ib txha cov Moob kws tas pab seeb lwm tam mas tov sib ntsib no. Yog peb tsi ntseeg Yahweh hab peb tsi xyum nwg txuj lug sab seeb lwm tam koj yeej tsi pum kag le xwb. Yahweh tsi tau qha tas tug nuav tuag ces nwg moog nyob sau ntuj no, tsuav yog cov xib fwb ntseeg Vaajtswv has xwb na. Vaaj Lug Kub tsi tau qha, Yahweh txuj lug tsi tau qha le nuav, nwg tuag lawm ces nkaag tim roob toj ntxaas nkaus nkaus xwb na, lwj taag rua tod le lawm na, es yuav caag moog tau rua sau ntuj no na. Ces yog peb has tas tuag lawm moog sau ntuj no ces yog qhov kws tas peb moog rua tom txuj kev tuag ces moog tom roob toj ntxaas lawm xwb na. Es yog le nuav peb puas xaav moog tod no na? Nwg nuav caj caj mas, yog mej xaav moog tod caj caj sim moog pw ib mos tod sab mas zoo le caag mas. Yog xaav xaav moog taag le ces sau ntuj ces nqaa ib daim choj pua chaw lossis ib yaam kws pua chaw, nqaa choj nqaa hauv ncoo tab sis moog pw tom roob toj ntxaas ib mos saib zoo caag mas. Koj puas muaj peev xwm mas? Ib co tuab neeg nwg yeej tsi paub ntshai le os, nwg moog ua tau na. Kuv paub tas nwg nuav peb paab nuav nuav na, cov nuav tuab neeg ntseeg nuav na, tsi muaj peev xwm yuav moog tod na. Nruab nub quas lug caij lub fais moog xwb los twb tsi xaav moog na. Es peb tas ces yog le nuav no ces has le puab has ces puab lub teb chaws hab puab tug Vaajtswv lub teb chaws ces tom roob toj ntxaas hab xwb los mas. Es peb moog qha ib los peb tsi yog qha kuas moog tau txuj sa hos peb qha tuab neeg kuas nkaag tom roob toj ntxaas kuas tuag kuas taag no na. Yog le nuav ces peb yog tug txug nub kawg ces peb yog tug them nqe os. Peb yog tug kws them tug nqe kws cov tuab neeg kws nyob huv qaab peb txuj kev cob qha. Ib lub tshawj no nwg muaj pes tsawg pua leej, koj yuav tsum tau them taag nrho cov tuab neeg tuag txuj sa le os. Mas Yahshua txhad tas cov nom tuag lug coj tuag no na. Es yug muaj ib txuj sa xwb na es yuav moog them taag no na. Ces koj yuav tsum tau muab koj txuj sa lug moog pauv puab txuj sa lug moog tua theej puab kag nrug puab moog le os. Txhad le qha tas, txhad le has tas peb qha Yahweh txuj lug ces muab Yahweh txuj lug lug qha, peb txhob has has peb le no na. Peb le paab tsi tau cov tuab neeg ntawd moog tau txuj sa no na. Tab sis nwg nuav cov xib fwb ntseeg Vaajtswv puab tsi ua le hov, puab qha puab lub tswv yim nkaus xwb. Txhad le has tas tug kws tau koob moov yog tug kws Yahweh cob, Yahweh qha, hab Yahweh qha nwg txuj lug txuj kev cai rua no na. Ces nqe 13 txhad le tas koj txhad le yuav ua tau rua nwg tau su hab ua rua nwg muaj kev dlim ntawm lub noob nyoog kws muaj teeb meem txug thaum kws luas khawb lub qhov rua cov tuab neeg phem no. Cov tuab neeg phem yeej qha tas yuav nkaag lub qhov tuab si no na, lub qhov tuag na, lawv Moob has na, lub qhov tuag na. Cov tuab neeg phem Yahweh txuj lug no yeej qha hlo has tas luas yeej khawb lub qhov tuag lawm no na. Nwg txawm yuav ua phem npaum le caag los yog nwg tsi hloov nwg tug kheej nwg ua txuj ces nwg lub neej txuj sa luv luv kawg nkaus, nwg yeej yuav tuag moog no. Nwg yog le nuav xwb. Es yog Yahweh txuj lug nuav txhad le qha qha rua suav dlawg kuas peb tsi txhob ua phem rua ib leeg tug twg, peb tsi txhob moog tsim txom ib leeg tuab neeg twg. Txhad le tas kuas txhob moog tsim txom cov puj ntsuag, cov me nyuam ntsuag hab cov tuab neeg kws lwm haiv tuab neeg kws puab tsi muaj teb chaws puab nrug koj nyob. Rua qhov yog koj le hov es puab quaj qw hu rua kuv ces kuv yuav tuaj puab tog foom nrug puab has puab rooj plaub ces kuv yuav muab koj tua pov tseg ces koj quas puj me nyuam yuav ua me nyuam ntsuag tuab yaam, puj ntsuag tuab yaam no na. Nwg zoo tuab yaam le nuav. Es yog peb yog ib tug quas yawg ib tug quas puj los xij, Yahweh tsi has tug yawm ntsuag hlo le na, rua qhov tug yawm ntsuag nwg yog nab thib, yog lub taub hau ntawm nwg tsev tuab neeg na. Es yog nwg muab rhuav taag ces qhov yog nwg le teeb meem xwb na, Yahweh yeej tsi has le os. Tab sis tug puj ntsuag si Yahweh tso kws hab Yahweh saib xyuas no na. Rua qhov tug quas puj hov Yahweh twb yog tsim nwg lug moog nyob huv qaab nwg txuj kev, tug quas yawg txuj kev tswj fwm na. Es yog thaum tsi muaj tug quas yawg lawm ces Yahweh yog tug kws saib xyuas no na. Qhov tug quas yawg na, es yog nwg ua phem es ua rua tug quas puj tsiv lawm, qhov yog nwg le teeb meem os. Nwg muab tug kws paab nwg laib tawm lawm ces nwg responsible, nwg lav phij xuj rua nwg lub neej hab nwg tsev tuab neeg no na. Es yog nwg ua tsi tau ces nwg raug kev txom nyem los yog nwg nab thib, nwg le nqe zug rua nwg no na. Qhov yog nwg nyob moog es nwg tug quas puj tuag lawm na los Yahweh tsi has le os. Yahweh tsuas tas nwg tuag ces koj yog koj xaav yuav ces koj moog yuav ib tug no xwb na. Taag le nuav xwb na, rua qhov koj nab thib yog tug kws lug moog saib koj lub cuab lub yig, koj tsev tuab neeg, koj quas puj me nyuam na, tab sis tus quas puj ces Yahweh saib ntsoov, Yahweh paab nwg os no. Thaum tus quas yawg xiam lawm ces Yahweh lug moog sawv tus quas yawg lub chaw tsom kwm hab saib xyuas nwg tsev tuab neeg os no. Saib xyuas tsev tuab neeg nuav moog txug nub kws Yahweh tsaa cov tuab neeg tua sawv rov lug ces nwg yuav rov qaab lug rua huv nwg tsev tuab neeg na. Nwg yuav rov qaab lug rua huv nwg tsev tuab neeg ces nwg tsev tuab neeg tseem nyob qhov qub le os, tsis muaj dlaab tsi le na. Ces txij nub ntawd yog ob tug ob leeg ntseeg Yahweh ces ob tug ob leeg moog tau txuj lug tshab tshab lub neej tshab rua huv Yahweh lub teb chaws le os. Mas moog pib dlua ib tsev tuab neeg tshab le na. Cov me nyuam taam neej nuav es yog tsi ntseeg ces pluj taag tom kwj ha le ces taag le hov le xwb, mas rov moog yug dlua ib haiv tuab neeg no na. Mas peb xaav tas nyob huv Yahweh lub teb chaws tseem yuav muaj me nyuam los no. Es Vaaj Lug Kub puas has le hov mas? Yahweh twb foom koob moov rua Alam hab Iv tas meb moog ces meb moog kuas muaj tub muaj ki fuam vaam moog puv lub qaab ntuj nuav no na. Mas Yahweh has rua Anplaham tas koj tsaa qhov muag saib sau ntuj, cov nub qub hov coob npaum le caag, koj le xeeb ntxwv yuav coob hab yuav ntau npaum le tej nub qub hov. Koj saib cov txhuab zeb nrog nrug dlej, koj le xeeb ntxwv coob npaum ntawd na. Ces qha tau tas koj le xeeb ntxwv yog tug kws yuav tswj qaum ntuj nplaj teb tuab si no na. Ces qha tau tas nyob huv Yahweh lub teb chaws tseem yuav muaj tub muaj ki xeeb leej xeeb ntxwv tseem yuav dlha dlub vog no na, kuas tsi muaj txuj kev tuag lawm no na. Es yog le nuav nub nuav peb xwb na, peb saib rua peb tej kws peb muaj na, yug twb kho kho xim tas muaj ib nub yug twb yuav tuag tseg tej khoom hov cag no na. Mas nwg yeej tu sab kawg nkaus na. Es yog peb tau qhov kws Yahweh lub teb chaws lawm es nyob tsi laug tsi tuag, yug yog txwj yog nkawm los nyob ua ke moog ib txhab ib txhis, yug tej tub tej ki tej xeeb leej xeeb ntxwv dlha dlub vog ntawm yug xub nraag moog ib txhab ib txhis le na. Koj luj txaus hlub txaus coob txaus tes koj moog kaav ib lub teb chaws, ib lub universe, ib lub ntuj los ib lub galaxy le na. Es hov yog koj teej koj tug, yog koj tsev tuab neeg le moog ib txhab ib txhis tsi muaj nub kawg na. Es peb puas xaav kuas peb zoo le hov mas, los peb xum yuav txuj kev tuag no na? Nyag yuav tsum tau xaav rua nyag tug kheej os. Mas Yahweh txhaj tas kuas peb tsi txhob ua txuj kev phem saib tsi tau lwm tug tuab neeg kws tsi muaj tug paab no na. Nyob rua huv Yahweh lub teb chaws lawm ces tsi muaj pluj tsi muaj tuag ces txiv los nyob hov nam los nyob hov nyob luag ntxwb ntxhi zoo nkauj zoo nraug moog ib txhis le na. Es Yahweh txhaj tas kuas peb tsi txhob moog txeeb luas quas puj no, moog thaam luas tej quas puj no. Koj moog txeeb, yog peb to taub na, ib tug tuab neeg ib tug txiv neej yuav moog ua ib haiv tuab neeg os, es koj moog thaam luas tug quas puj ces koj moog txeeb luas lub teb chaws luas haiv tuab neeg na. Ces lub txim tuag yog nyob ntawm koj le na. Ok, nyob ntawm yug le os. Txhaj le Yahweh txuj lug txhaj le has npaum le nuav na, kuas suav dlawg tsi paub le. Ok, naj nub ua tsuav txaus yug lub sab ces tas tuag ces taag. Nub tuag tsi taag le hov, rooj plaub hov yeej tsi taag, txug thaum kws koj nkaag ntuj taw le os. Ok, mas kuas peb to taub es kws thov Txiv Yahweh foom koob moov rua txhua leej txhua tug na. Mas has cov lug nub nuav mas yeej nyaav tsawv rua peb txhua tug, tab sis mas yog cov kws muaj txuj kev to taub ces yuav paab tau nwg dim txuj kev txom nyem hab txuj kev tuag na. Hos yog cov kws noog taag noog thab los tsi to taub, noog taag noog dlua los tsi paub le ces tu sab rua tug tuab neeg zoo le ntawd. Peb ua Yahweh tsaug, ces peb ua Leej Txiv Yahweh tsaug na. Haleluyah, Yahweh peb Leej Txiv tug kws zoo kawg nkaus, ntawm nuav kuv yog Vaaj Sawm Txiv Yahweh, peb qha hab peb kawm koj txuj lug lug xaus le nuav. Thov koj coj hab nrug tau koj foom koob moov rua txhua tug kws tau nov hab tau kawm nub nuav, kuas yuav khaws tau coj moog yug hab paab peb lub neej rua lawm yaav peb suab, hab npaaj txuj kev kws yuav lug moog nyob huv koj lub teb chaws nrug koj. Yog le Txiv Yahweh, peb ua koj tsaug txhua txhua yaam kws koj pub rua peb. Tau nuav moog cov kws yuav moog khwv noj khwv haus, cov kws yuav moog ua ub nuav los Txiv Yahweh, thov koj foom koob moov, tsom kwm kuas peb moog dlawb moog huv rov qaab lug txug vaaj txug tsev, lwm lub Saturday peb rov qaab tuaj ua ke kawm koj txuj lug dlua. Nwg Txiv Yahweh tug kws zoo kawg nkaus, peb ua koj tsaug. Haleluyah, Yahweh. Ok, ces nub nuav peb kawm le nuav xwb es tso lub sij hawm rov qaab rua peb tug nam tsev na. Yahweh, peb nyam tag le txuj kev cai, peb xav txwv koj txuj kev cai txhua nub. Yahweh, lug tawm koj le txuj kev cai, peb txawj ntse tawm dlua peb tej yeeb ncuab. Peb nyam koj txuj kev cai Xav txug